بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اس وقت میں اپنے پنڈ موجود آں تے جس جگہ تے میں موجود آں، تہانوں نظر آ رہے ہونے میرے سجے کھبے دوست احباب کھلوتے نے۔ پہیا جیہڑا ایہ سائیڈ تے نیواں اے، ادھر اچا اے، مٹی پئی اے۔ تے اج اک رفاہ عامہ دا کم اے، اس حوالے نال اسی سارے بھرا اتھے کٹھے ہوئے آں۔ تے ایہ کے گل بات اے یا کس وجہ تے اسی کٹھے ہوئے آں، انہاں ساریاں کو گل بات پچھنا تے تہاڈے نال شیئر کرنا۔ امید کرنا تسی ویڈیو اینڈ تک ویکھو دے تے ایہ جیہڑی اسی اپنی گل تہاڈے تک پہنچانا چاہنے آں، ایہ سارے دوست سنو دے، ایہدے تے غور کرو دے، ایہدے تے عمل وی کرو دے۔ اتھے میرے نال کھلوتے نے جناب چوہدری خلیل بجاڑ صاحب، دبئی تے آئے نے، یورپ دا وزٹ کر کے آئے نے۔ انہاں نال اسی پہلے گل بات کرنے آں کہ ایہ پہے دے حوالے نال اسی جیہڑی اج ویڈیو بنا رہے آں نا، ایہ پہے دے حوالے نال، ایہ جیہڑا پہیا اے بیک گراؤنڈ دی جیہڑا نظر آ رہیا اے، لہندے آلے جیہڑے گھر نے نا، چاچے ہتھیار بار وار دا کہہ مین۔ بس اتھوں جیہڑا راہ نکلدا اے، توڑ سڑک تک جاندا اے، اگوں رکھ ڈنڈا نوں وی ٹچ ہو سکدا اے۔ ایہ جیہڑا راہ اے، اس راہ دے حوالے نال اسی کٹھے ہوئے آں۔ ایہ سارے جتنے دوست نے انہاں کوشش کیتی اے، ایہ راہ بڑا خراب آ۔ جیہڑے بندے اس راہ تے آئے نے، انہاں نوں پتہ ہونا اے کہ اتھوں موٹر سائیکل وی مشکل لنگھدا اے۔ انجے گل چاچا جی؟ پہلے جا بندہ وی نہیں لنگھ سکدا، مثلاً اتھے پانی دا مسئلہ، چھپڑیاں بن جاندیاں ہیاں۔ تے ایہ راہ بنان دی کوشش کر رہے آں، بڑا اک نیکی دا صدقہ جاریہ آلا کم اے کہ ایہ کرنانے دا جیہڑا لہندے آلا محلہ اے نا، اتھوں راہ نکل کے توڑ رکھ ڈنڈا نوں ٹچ ہووے، پہلے سڑک نوں، نال نال رکھ ڈنڈا نوں۔ ایہ راہ بنان دا مقصد اے۔ سارے دوست اس گلے کٹھے ہوئے نے، جتنے وی نے، انہاں نے مالی تعاون وی کیتا اے تے پریکٹیکلی آ کے اتھے کوشش وی کیتی اے، مدد دی اپیل وی کیتی اے، جو کچھ انہاں کو ہو سکدا اے انہاں نے کیتا اے۔ تے ایہ سارا کچھ کوشش کراں دے اسی تہانوں اج وی دکھائیے۔ تے جدوں کم شروع ہویا، مثلاً اتھے کم سٹارٹ ہویا، اوہ وی وکھاواں دے، ٹرالیاں 40 تے 45 ٹرالیاں پئیاں نے۔ تے ایہ جدوں اتھے کم شروع ہویا تاں دوبارہ اوہ وی تہانوں وکھاواں دے، تے اج جو کچھ ایہ بنی اے، ایہ وی تہانوں وکھاواں دے۔ اچھا جی، میرے نال چوہدری خلیل صاحب موجود نے، انہاں نال کرنی آ گل بات اس راہ دے حوالے نال، انہاں نوں کس طرح خیال آیا اے یا ایہ اپنے تاثرات جیہڑے نے تہاڈے تک شیئر کردے نے، راہ دے بارے کی کہندے نے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی۔ خلیل صاحب، ایہ راہ دے بارے تسی گل دسو، جیہڑا راہ کتنا ضروری ہا یا کتنی مشکلات ہی اس محلے نوں یا پورے پنڈ نوں جیہڑا ادھروں لنگھدا؟ راہ جیہڑا نا ہر بندے دی ضرورت ہوندی اے، تے ایہ جیہڑا لہندے آلا محلہ اے، خاص کر ایہ رستہ رکھ ڈنڈا نوں جاندا اے۔ تے ایہ رستے واسطے اسی کوشش کر رہے آں، بھائی ارشد نے، بھائی مصطفیٰ نے، میاں امجد ہوراں نے، انہاں رل کے کوشش کیتی اے وا اس رستے نوں بنائیے۔ تے میں وی انہاں نال تعاون کیتا اے۔ تے مزید انشاءاللہ ہور انہاں نال تعاون کراں دا۔ 20 ٹرالیاں دے پیسے مزید میں ہور دیاں دا۔ ماشاءاللہ، 20 ٹرالیاں دے ہور تسی پیسے دیو دے، پہلے تسی 5000 دتا اے۔ جی ہاں، پہلے وی دتا 5000 روپیہ تے مزید انشاءاللہ 20 ٹرالیاں دے پیسے میں ہور دیاں دا۔ تے نال رل کے کوشش وی کراں دے اگاں جتھے تک جیہڑا ایہ مکمل ہو جے۔ جزاک اللہ جی، ماشاءاللہ، اللہ پاک انہاں دا دتا قبول کرے۔ 5000 روپیہ انہاں اگے دتا اے، کہندے نے 20 ٹرالیاں مزید میں جیہڑا ایہدے وچ شامل کراں دا۔ اللہ پاک جناب تہانوں مزید توفیق دے۔ اوورسیز جتنے بندے نے جنہاں واسطے ویڈیو بنا رہے آں، انہاں واسطے وی گزارش اے کہ ہر بندہ جیہڑا نا تعاون کرے، نیکی دا کم اے، صدقہ جاریہ اے۔ جیہڑا بندہ ایہدے چ حصہ پاوے دا اوہدی مہربانی ہووے۔ جی، اتھے دوست احباب میرے نال کھلوتے نے، چاچے ارشد کول پچھنے آں۔ سب دی پہلے میرے نال انہاں نے گل کیتی سی کہ ایہ جیہڑا راہ اے نا، ایہدا بڑا مسئلہ اے، تے ایہدے نال کوئی تسی ایہ مسئلے دے واسطے تعاون کرو۔ تے میں وی اپنے جتنے مینوں توفیق ہی 5000 روپیہ انہاں نوں دتا اے۔ تے اس طرح ہی اسی خلیل صاحب جس طرح 5000 اگے دتا، ہن مزید کہندے نے 20 ٹرالیاں دے اسی پیسے داں دے، 20 ٹرالیاں سٹاواں دے۔ انہاں نال گل بات کرنے آں، مثلاً کس طرح انہاں شروع کیتا، کس طرح خیال آیا یا کے حساب۔ چاچا جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ پہلے دسو ہاں پہے دے بارے، کتنا اوکھا ہا ادھر لنگھنا؟ ایہ چوہدری صاحب، ادھر بندہ وی گزر نہیں سکدا ہا تے ادھر آئے آں تے اوہ تکی کپی آکھیا ایہ بھر، ایہ کپی بھرنے آں۔ فیر انہاں بھراواں تعاون کیتا اے تے طارق بجاڑ صاحب انہاں 19,000 روپیہ چوہاں بھراواں دتا اے۔ ماشاءاللہ جی۔ تے انجے بھراواں نے ہور خلیل صاحب نے، اوہ تسی انٹرویو لے لیا اے۔ تے ہور انہاں آکھیا ہور وی تہاڈے نال کوشش کرنے آں۔ پہلوان صاحب فیر آئے نے، طارق صاحب نے، نصیب اے، میاں امجد صاحب اے، تے سارے بھرا تعاون کر رہے نے تے انشاءاللہ ساڈا دل اے وا رکھ ڈنڈا نوں ٹچ ہو جائے، کل دا سو ہو جائے۔ ایہ جیہڑیاں ٹرالیاں سٹیتیاں نے، ٹوٹل کتنیاں ہو گئیاں نے؟ ایہ 42 کو ہو گئیاں نے۔ تے ایہ تہاڈے کول کتنا فنڈ مثلاً آ چکیا اے؟ ساڈے کول فنڈ تقریباً 90 کو ہزار آ چکا اے۔ 90,000 آ چکیا اے؟ جا۔ تے ایہ کم رکیا کیوں اے مثلاً؟ کم رکیا اے، چھڑا آکھیا وا نالے فنڈ رل لے، اک واری سارا پہیا یکدم نکل جائے۔ ٹھیک اے۔ اتھے چاچا انور پہلوان صاحب میرے نال موجود نے۔ ایہ انہاں دا مثلاً تعارف کران دی ضرورت ای کونی، پورے پنڈ نوں پتہ اے۔ جیہڑا کرنانے دا قبرستان اے، اوہدے چ مٹی دا جسلے ایہ میں ویڈیو بنائی ہی، انہاں نے سب توں پہلے بانہہ کھلی کیتی۔ انجے گل اے چاچا جی؟ انہاں بانہہ کھلی کیتی تے اللہ دے حکم نال پایۂ تکمیل تک پہنچایا۔ تہاڈے سارے دوست جتنے ویڈیو ویکھدے، انہاں تعاون کیتا ہا۔ تے کم تقریباً... 350 ٹرالی پے گئی۔ جتنے پنڈ دے رفاہ عامہ دے کم نے نا، ایہ کہندے نے میرے نال رابطہ کرو، میں جتھے کھلو سکدا آیا کھلوواں دا۔ تے انہاں نال کرنی آ گل بات۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ چاچا جی، پہلے تے چھوٹی جہی گل دسنی اے، قبرستان وچ کتنیاں ٹرالیاں پئیاں یا کتنیاں پے سکدیاں؟ میں پیا کہندا ٹرالیاں ایہ وی پیندیاں نے، 300 دے اتے ٹرالیاں، 350 تقریباً پے گئی اے۔ ہن وی جاری اے کم۔ ایہدے وچ سارے بھرا جیہڑے اتھے کھڑے نے نا میرے کول، ساریاں تعاون کیتا، بلکہ پورے لوک نے کیتا۔ ٹھیک اے، ہن اس گلی دے بارے دسو۔ اس گلی دے بارے انشاءاللہ جیہڑا بچے کم کردے نے نا پئے، انشاءاللہ کرن دے۔ میں اپنا ٹریکٹر وی پوری دیہاڑی نال لاواں دا۔ ماشاءاللہ۔ جتنا کو تعاون انہاں نال کراں گے۔ ٹھیک اے۔ ہور باہروں وی بھیناں بھراواں دی ساریاں دی منت کرن دے، کردے نے پئے، ہور کرن دے۔ ٹھیک اے۔ تے بہترین راہ بنانا اے، رکھ ڈنڈا تائیں اسی مٹی پانی اے، اگوں انہاں نے پانی اے۔ جی، جی۔ انہاں نال رابطہ اے۔ جی۔ تے راہ انشاءاللہ پکا وی ہووے گا۔ مطلب تہاڈا کہن دا مقصد اے اسی اپنی حد تک لے جانے آں، اگوں رکھ ڈنڈا آلے پاون۔ اوہ پاون دے، انہاں نال گل کیتی؟ انہاں نال گل ہوئی، انہاں آکھیا تسی اتھے لیاؤ، اگوں اسی لیاواں گے۔ ایہ کتنے فٹ راہ اے چوڑا؟ ایہ راہ تے 24-25 فٹ چوڑا اے تے اوہنے میرا مطلب 16، 17، 22 تے تیار ہونا چاہیدا نا۔ ہاں، 22 تیار ہونا۔ اچھا جی۔ تیار پئے اے۔ چاچا جی طارق صاحب بجاڑ، امریکہ ہوندے نیں، اوورسیز پاکستانی نیں، ایہناں نال اسی کرنی آ گل بات۔ ماشاءاللہ ارشد صاحب نے آکھیا کہ 19,000 روپیہ ایہناں دتا، اللہ پاک دتا قبول کرے۔ ایہناں نال کرنی آ گل بات۔ السلام علیکم۔ وعلیکم سلام۔ اچھا جی چاچا جی، ایہہ راہ دے بارے دسو، تہانوں وی ایہہ محلہ لہندے والا ٹچ ہوندا اے زیادہ، تے مشکل اوہناں نوں جیہڑے محلے ایس نال نیں، ویسے تے سارے پنڈ واسطے وے۔ ایہہ سارے پنڈ واسطے، سارے پنڈ دا ہی مسئلہ اے۔ ہاں۔ نئیں، اے سارے پنڈ واسطے، لیکن زیادہ مشکل اوہنوں ہوندی جیہڑا اس نوں ٹچ کردا، جیہنوں روز آؤنا ہوندا اے۔ تے ویسے پورا پنڈ جیہڑا وی لنگھ سکدا اے۔ تے ایہہ راہ دی کسے نال گل بات کیتی جے، اپنی حد تک جے کرنانے آلے لے جاندے نیں تے رکھ ڈنڈی آلے کیہ کہندے نیں؟ اوہ وی کھڑن دے اگوں۔ اچھا جی۔ انشاءاللہ توڑ رکھ ڈنڈی ٹچ ہووے گا۔ ایہہ ہن کتنا اے پہیا جیہڑا؟ ہن وقتی طور تے 20، 22۔ تے کاغذاں وچ کتنا اے؟ 24 فٹ۔ تے ایہدا کیہ حل اے؟ مثلاً جے بندا اے تے جتنا کاغذاں چ اتنا بنوانا، کون چھڈوائے دا سارے بنے پچھاں؟ اوہ، ایہہ تے ویکھ کے کاغذ تے اوہ 24 فٹ کرنا پوے دا۔ اچھا، چلو اللہ پاک خیر کردا۔ چاچا جی اتھے موجود نیں، چاچا جی نصیب صاحب۔ ایہہ ماشاءاللہ مسجد وی جیہڑی پچھے شاید کسے تہانوں نظر آ رہی ہووے تے نصیب مسجد بنا رہے نیں، ایسے پہے دے اتے وے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ چاچا جی، راہ دے بارے کیہ دسو دے؟ پہلے تاں مشاک پچھاں وی بڑا خراب آہا، ہن تے کافی بہتر ہو گیا۔ جی ہاں، پچھاں مطلب ٹرالیاں 8، 10 ادھر سٹائیاں نیں تے فیر اوتھوں ٹوئے ٹبے بھردے لگے آئے آں نا، بھئی رستہ تھوڑا جیہا پیدل چل کے جان دا بن جے۔ ٹھیک اے۔ تے ہن مزید جیہڑے مطلب پیسے کٹھے ہوندے نیں پئے یا تعاون کرن دے، بھرا تعاون کردے نیں پئے، انشاءاللہ کٹھی مٹی توڑ مطلب اپنی حد تک پاواں دے۔ سر، اک سیکنڈ۔ اچھا جی، گل تے ایہہ وا، جیہڑے تسی اوورسیز جتنے پاکستانی ہو، ایہہ خاص کر کرنانے دے، بھئی تسی ایہہ ارشد نال تعاون کرو تے مہربانی تہاڈی۔ چوکھا چوکھا۔ جتنا کسے نوں توفیق اے، تعاون کرے، صدقہ جاریہ، بالکل۔ ایہہ تے ویکھو جی، اینج دا کم اے نا، اگر کوئی بندہ پیسے پاندا اے، خدانخواستہ فوت ہو جاندا اے، تاں وی ثواب اوہنوں لبھے دا۔ صدقہ جاریہ، بندے لنگھدے نیں۔ باقی جتنے پنڈ آلے، جتنے وی بندیاں نے تعاون کیتا، اوہناں دی مہربانی، شکریہ اوہناں دا۔ تے ہور باقی مزید جیہڑے تعاون کرن دے، انشاءاللہ جیہڑا اے نا اوہ اپڈیٹ تہانوں لبھدی رہوے دی۔ ناظرین، ایہہ جیہڑا راہ اے نا، ایہہ جس طرح ہن میں جوڑے جانا ہووے، ایہہ جیہڑا ساڈا مین رستہ اے، اوہ خراب اے کافی زیادہ۔ گڈی، موٹر سائیکل اوہدے تے مشکل جاندے نیں۔ اسی چیچیاں وچ دی لنگھ کے، ولا مار کے، اینجے گل اے نا بزرگو، جانے آں اسی رکھ ڈنڈی۔ جے راہ بن جے نا، دوجے محلے آلے وی، دوجے پنڈ آلے وی، یا اسی وی اتھوں دی لنگھ جاندے، ساڈا راہ شارٹ ہو جاندا، 20 تے میرا خیال 25 منٹ بچ جاندے، اینجے گل اے۔ تے ایہہ راہ شارٹ ہو جاندا، اوہناں واسطے وی کسے راہ اے نا جی، 15 منٹ دا مسئلہ، اتھوں نکل جے، 15 منٹ دا راہ اے رکھ ڈنڈی جانا۔ تے جے ایدھروں جانا ہووے، ایہہ ادھے گھنٹے، ادھے منے دا راہ اے۔ ساریاں لوکاں نے اپنے تعاون نال نا، ساریاں پنڈاں نے، بابانیاں راہ کڈھ لئے نیں، چیچیاں کڈھ لئے نیں اپنے نال۔ حکومتاں تہانوں کوئی نئیں دینا۔ رل مل کے اپنے جیہڑے باہر بھرا ہو، بیلی ہو، پتر ہو، سارے حصہ پاوو۔ قبرستان دا سارا کم مک گیا، اک کم رہ گیا، جنازے گاہ چ گٹکا لگدا اے، اوہ میں کچھیا، 27,000 لگدا اے گٹکا۔ اوہدے وچ کسے تعاون کرنا، جتنے بھرا، خلیل اے، میاں ہوریں نیں، نصیب اے، بھائی طارق اے، میں، ارشد اے، قیصر اے، جتنے اتھے نیں، جیہدے جیہدے ول پیسے پانے نیں، پہنچ جان دے۔ اوہ 4.5 کو لکھ روپیہ لگدا اے، مستری کو حساب لوایا۔ اوہ مک جائے تے قبرستان وی سوٹے تے ہو جاندا اے، انشاءاللہ۔ دوجے کم سارے ہو گئے نیں۔ اوہ تعاون رکھو، انشاءاللہ کر کے چھڈاں دے۔ ٹھیک اے۔ ہاں۔ چاچا جی، اپریشیٹ کرنا تہانوں، تسی وی جیہڑے نیکی دے کم نیں اوہدے وچ کہندے ہو، کھلو جاندے ہو تے انشاءاللہ پایۂ تکمیل تک اللہ دے حکم نال پہنچدا۔ مدد اللہ ہی کرنی ہوندی، بندہ کھلو جے نیکی دے کم واسطے، اللہ مدد کردا اے۔ جتنے وی ایہہ میرے دوست ویکھ رہے نیں، سپیشل میں جیہڑے کرنانے دے بندے نیں، اوورسیز نیں یا کرنانے وچ جیہڑے رہندے نیں اتھے موجود، اوہناں نال گزارش کرنا کہ سارے پنڈاں وچ تسی جاندے ہو، اسی وی پھرنے آں، سانوں شرم محسوس ہوندی اے۔ ہر پنڈ وچ راہ بنے اے، ساڈے پنڈ وچ باہر آلا ڈرائیور وڑدا ہی نئیں اے، اوہ کہندا گڈی نئیں ساڈی پار ہو سکدی۔ اتنا کو رش اے، سوڑیاں گلیاں نیں، ساڈے چار چفیرے کوئی راہ نئیں اے کرنانے پنڈ دا کسے پلے وی۔ اینجے گل اے چاچا جی، بزرگو، سارے دوجے وی ساریاں علاقیاں ول راہ بنے نیں۔ اسی روڈ نئیں کہندے، کسے بندے حکومت اگے اپیل نئیں کردے، سانوں روڈ نئیں چاہیدا۔ کم از کم کچے پہے پنڈ دے چار چفیرے، ٹریفک جیہڑی اے پنڈ دی گھٹ ہووے، اوہ وی تہاڈے کول گزارش کرنے آں۔ تے ایہہ وی اوسے سلسلے دی اک کڑی اے کہ ایہہ راہ نکل جے نا، کم از کم 100 وچوں 2، 4% ٹریفک گھٹ ہووے دی، ادھر بندے نکل جان دے۔ جتنے وی دوست دے رہے ہو، ساریاں اگے پرزور اپیل اے کہ مہربانی اس راہ واسطے تعاون کرو، جتنا ہو سکے، صدقہ جاریہ اے، ایہدے چ خدمت کرو۔ خلیل صاحب نے جناب 5000 دتا، 20 ٹرالیاں ہور، چاچو جی طارق صاحب نے 19,000 روپیہ ایہناں دتا، 5000 روپیہ میری طرفوں اے۔ ہور وی جتنے دوست دے رہے نیں، ساریاں دا اسی ناں نئیں اتھے لے سکدے۔ مشتاق ٹھیکیدار نے اج 10,000 روپیہ انگلینڈ دی بھیجیا اے۔ ماشاءاللہ۔ جی ہاں، اس طرح دے کافی بندیاں نے بھیجے نیں۔ انشاءاللہ جیہدا لگدا پیا، لگدا پیا، انشاءاللہ اتھے وی لگدا پیا۔ جی ہاں۔ میں کل آیا، اپنا پپو نوں میں گھیریا اے۔ اوہنوں میں آکھیا پیسے دے، اوہنے آکھیا 5000 لے جا، دوجے میں تہانوں وڈے دیاں دا۔ دیکھو، اوہنے ٹردے ٹردے کڈھ دتے۔ ماشاءاللہ جی، جتنی کسے نوں توفیق اے، اسی ایہہ نئیں کہندے 5000 دو یا 5 لکھ، 500 وی دو، 50 روپیے دو، 100، جتنی کسے نوں توفیق اے، اپنی توفیق دے مطابق دو۔ تے چاچے جی جیہڑے جنازے گاہ دے حوالے نال کہہ رہے نیں، اگر اوتھے وی کوئی تعاون کرنا چاہوے، تسی رابطہ کر سکدے، سکرین تے۔ ساڈے حاضر نیں۔ ہور وی کوئی بندہ جیہڑا میرے مسجد دے امام نوں دینا چاہندا اے۔ ناظرین، اوورسیز جیہڑے پاکستانی نیں، اوہناں اگے فیر اک واری پرزور اپیل کراں دا کہ مہربانی کرو، ایہناں بھراواں نے قدم چکیا نا تے ایہہ توڑ کم پہنچے تے تاں اس گل دا سواد اے۔ جے راہ چ چھڈی جے تے کم نئیں، ایہہ پیسیاں نال ہی کم توڑ چڑھنا اے۔ خلیل صاحب ہوراں دا تے میرا تہانوں سکرین دے تھلے نمبر نظر آ رہیا، تسی پیسے بھیجنے، تسی رابطہ کرو، ساڈے نال رابطہ کرو۔ انشاءاللہ جیہڑا اک اک روپیہ تسی بھیجو دے نا، اوہ اس راہ تے لگے دا، جیہڑے اس راہ واسطے تسی بھیجو دے۔ تے ایہہ اوورسیز جیہڑے پاکستانی نیں، اوہناں واسطے ایہہ راہ چھوٹی مٹی سٹانا، اسی اتھے کوئی سولنگ نئیں لا رہے۔ ایہہ کوئی ایڈا وڈا کم نئیں اے۔ پہلے وی کافی پیسے آئے نیں تے انشاءاللہ امید کرنے آں کہ مزید جیہڑا نا پیسے آون دے، اسی تہانوں اپڈیٹ داں دے۔ جیہڑے ٹریکٹر ٹرالی لگے کرا اتھے مریتھا ڈرون نال ویسے میں تہانوں انشاءاللہ اس گلی دا ویو دکھاواں دا۔ ساڈے کرنانے دے بندے ماشاءاللہ جی کھلو جاندے نیں جس کم اگر اللہ دے حکم نال، اوہ توڑ اللہ دے حکم نال پہنچ جاندا اے۔ تے اس ویڈیو نال میں چاہنا اجازت، انشاءاللہ اگلی ویڈیو جے اتھے کم شروع ہویا، تہانوں اپڈیٹ دواں دے۔ اوس وقت تک مینوں دو اجازت۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔